Rumah saya sampai saya jual, kita tinggal di kontrakan kayak gini nih. Demi kau tuh. Kasi ncihi ku nahu wei e, kasi ncihi poda. Aduh, saya bilang, ih, laki-laki kayak gitu, ih, tidak tanggung jawab. Fasar nahu wei e, fasar nahu ke tisu wa'umu, fasar. Apa balasan dengan perempuan? Aduh, saya bilang, nanti saya mati kamu apa ambil pun uang gaji saya diberi? Tidak perlu. Saya punya mama bapak ada. Iyo ra wei e, katira ra. Nah, ma bali ma kadou ma tua ma re wei e. Cira nangi ya.